Yandi na kutuba na Lumputu, mais kansi muntu ke kutuba ya na Kikongo, samu beno kubakula. Yayi nani? Yayi muntu ba ke bokila Nyangambwala, hein? Ba militaire ya luvunu, ya ba Mbochi, ke na kutuba awa. Awa yandi bandi kutuba à côté. Awa. Na inzo yina ba ke kusambwisaka bantu ya bawu, eh? Na inzo yina ba ke kusambwisaka bantu ya bawu. Yandi na kutuba ya na mantwala ya bantu nyonso. Na mantwala bayina ke kukengilaka misiku. Na bayina ke kupesaka ba nsemono na bantu. Awa yandi na kutuba diambu ya imbi, eh? Na mantwala bayina ke kukengilaka misiku. Bayina ke kupesaka ba nsemono. Kansi, bayina ke kukengilaka misiku. Bayina ke kupesaka ba nsemono. Bawu nyonso kele ba Mbochi. Ata mosi na bawu ve me tuba ti, mais diambu nge na tuba kele diambu ya imbi. Ba nyonso me bula maboko. Yayi vanaka mambu ya nene ba ke na kutuba na mantwala ya bantu nyonso. E ba zola ti Bakongo kukanga meso, eh, beno kutala. Yayi na kutuba. Nge bula. Nous avons souffert dans ce pays-là. Beto me kutala mpasi na kati ya bwala yayi. Nous les guerriers. Beto ba mbulumbulu. Beto ba mbulumbulu. Mais yina ba ke tuba guerrier, ya ke ve mbulumbulu, mutindu mbulumbulu yina nge kuzaba. Ya ke, ba ke tuba guerrier, ya mbulumbulu yina ke kufwaka bantu. Yina ke tuba mbulumbulu yina ke kufwaka bantu. Mbulumbulu yina ke salaka misiku ve. Yina ke guerrier, yina ba ke tuba. Ni yandi yina ke kulakisa bobakala, ke kusala minduki nyonso ya ngolo, kukubula, kutula ba poison, kusala bifu. Guerrier ni yina ba ke na kutuba. Muntu yina ke kuza kota na kati ya bantoto, yandi ke kumanisa ba bantu yina ke kuvanda kuna losi lo po, wonga ikele ve, kiadi ikele ve. Yina ba ke bokila guerrier. Ni yina yandi na kutuba. Bawu ba guerrier. Beto ke bula. L'avenir des Mbochi. Luzingu ya ba Mbochi na bantu ya Zulu. Luzingu ya ba Mbochi na bantu ya Zulu. Yandi na kutuba. L'avenir des Mbochi. Luzingu ya ba Mbochi. Muntu yina ke kusambwisaka ba bantu, eh? Muntu yina ke mukengidili ya misiku. Muntu yina ke pesaka nsemono, ke na kutuba. Luzingu ya... Yandi na kutuba ve na nti, yayi kele diambu ya imbi. Yandi na kubula kaka maboko. Tata me na kubula. L'avenir, l'avenir, l'avenir. Luzingu ya ba Mbochi. Yandi na kutuba. Et que après, Sassou ke. Si, pele ko si, si Ngwebiso Mathurin Albert, muntu beno bokila Sassou Nguesso Denis, kele diaka ve. Iki ke kuvanda luzingu ya ba Mbochi, eh? Mais que c'est un Mbochi. Il faut qu'on réfléchisse. Faut beto kukanisa. Mais samu na inki yandi na kuyufulwa luzingu ya bawu, si mfumu ya bawu, muntu yina mindele ya Pompidou kuza kutula na kati ya bantoto ya Bakongo na kunata mfululu, bidilo, manyongo, kuyiba bimvwama, kutekisa bantoto ya Bakongo. Si muntu yina ke diaka na luzingu ve, iki beto ke kusala? Samu na inki na kuyufulwa? Samu ba me kuzaba imbi yina ba me kusala na bantu ya kuzwa bantoto. Ya ike mambu, beto kutubila beno yawu na ndinga ya beto mosi. Beno kutala ba bizizi ya mingi. Mais nyonso ke na kulakisa bunene ya diambu, faso ba kukubikaka na kumanisa beto na bantoto losi lo po. Beno kuwa. Faut ba kukanisa. Si mfumu ya bawu, muntu yina, bantu mindele ya imbi, ya Pompidou me kuza kutula na bantoto ya longo ya Bakongo, ke diaka na luzingu ve, iki beto ke kusala na luzingu ya beto na bantoto yayi? Samu ba kuzaba ti ba kele bantu ya insi ya nzenza, ba me kubakula imbi ya bawu ba me kusala na ba bantu ba mfumu ntoto. Mfumu ntoto ni nani? Nge Mukongo, yina ke vanaka na Mpangala. Mukongo yina ke vana na Bouenza. Mukongo yina ke vana na Lékoumou. Mukongo yina ke vana na Niari. Mukongo yina ke vana kati ya Loango. Ya kele kaka ve, ba ke na kutuba kaka ve bantu ya Mpangala. Mais ya kele diambu ya Bakongo nyonso. Na bawu bantu ya Zulu, bantu ya insi ya nzenza. Iki beto ke kusala? Kuwa. Je le dis en grand. Yayi pe mbulumbulu ya kaka. Yayi ba kula dabila. Yina me tuba, ba na kanyanga mbwala. Yayi pe me kwiza na kusambwisa ya ba. Yayi pe bantu ya ba Mbochi yango yina. Bantu ya zulu nyonso. Yayi pe me kwiza kutuba. Ti mu ke na kuzonza yawu pwelele na makedika. Beto kuwa mutindu na nge tuba. En connaissance de cause. Mu zaba mambu mu kena kutuba, samu mu kuzaba yawu mbote mbote. Ya kena kutuba. Mambu mu kena kutuba, ya kena makedika. Mu kuzaba diambu, mu kuzaba bunene ya diambu mbote mbote. Beno kuwa. Je dis, je sais. Mu zaba mbote mbote. Comment nous sommes organisés. Faso beto kubikaka diambu ya beto na kintwadi ya beto na kiyenge ya beto. Beto banani? Bawu nyonso, ba Mbosi na bantu ya zulu, na bampangi ya bawu mindele ya Pompidou. Beno kuwa, yayi mambu ya bunene salamaka na mantwala ya bantu nyonso, na inzo ya bawu, imaka kusambusaka, na mantwala ya ba mikengidi, ba ina ke kengidilaka misiku, ba ina ke pesaka ba nsemono ya luyalu ya ba Mbosi. Beto zaba, mu zaba, mu zaba, samu na inki mu na kutuba diambu yayi. Faso beto kena kati ya kintwadi, faso beto me kubika mayela ya beto, mayindu ya beto, na kuyidika diambu nyonso. Je sais. Mu zaba. Vous savez comment ? Nge zaba inki? Comment nous sommes, comment l'armée est organisée. Faso, mu zaba faso beto ba mbulumbulu ya ba Mbosi ke ya kukubama, ke na mayindu, me tula mayela. Yandi na kutuba yango. Yandi me tuba inki? Faso beto ba mbulumbulu ke ya kukubama. Ba mbulumbulu kena kusosa kuzonza inki? Diambu ya minduki. Minduki kena sosa kulakisa inki? Ngolo. Ngolo ya banani? Ya bantu ya insi ya nzenza na kati ya ba ntoto ya Bakongo. Ba kena kusala inki? Minduki. Na kuyidika diambu ya bawu, na kudiata ba mfumu ntoto, ba ina ke ya kuzwa ba ntoto. Beno kubakula, beno ba mama, ba tata, beno ba ntwenya. Nyanga mbole me kumu kuza kutuba, fo beto kukubika mayela. Si muntu ya beto ke diaka ve, fo beto kanisa. Ina nyonso kena lakisa diambu ya inki? Diambu ya ngolo. Yandi me tuba bawu ba guerrier. Bawu ba yongola. Bawu ba bandit. Diambu ya nene, diambu ya minduki. Beno kuwa. Ba ke tuba na beno kusadila minduki ve, kasi bawu ba kena kusadila minduki. Na kuzangisa kimfumu ina kele ya bawu ve, na ba ntoto ina kele ya bawu ve, na bimvwama ina kele ya bawu ve. Beno kuwa. Mu ke bula ya kaka. Yayi yandi mosi mfumu ya bawu. Ngwe Pso Mathurin Albert, muntu ba bokila Sassou Nguesso Denis, kena kutuba yawu. Pourtant, ne pouvait pas s'allier avec Lissouba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Luyalu ya Luanda zola vanda ve kintwadi na Lissouba. Samu ti bampangi ya Luanda kukanga maboko ya bawu. Sa bampangi ya Luanda zola vanda ki, Luanda ni Angola. Na mfumu ya bawu kufwaka ina ba bokila Dos Santos. Ba zola, ba ke ve na ngwisani na Lissouba. Ba zola vanda ve kintwadi na Lissouba. Lissouba ni nani? Mfumu ya Mukongo. Ya kena mutindu. Mfumu ya Mukongo. Yandi mosi kena kutuba yawu. Na inwa ya yandi mosi. Na bizizi ya yandi mosi. Ntembe ikele diaka ve. Ya ke diaka kutuba ve ba pongi me kwiza tula mwa mungwa. Ba pongi me kwiza tula mwa pidipidi. Ba pongi me kwiza tula mwa supu kuna ya maza. Beno kuwa. Ba pongi me kwiza tula mwa dongo dongo, mwa mbali pinda na kati. Na inwa ya yandi mosi. Bizizi ya yandi mosi. Beno tala faso yandi kena kutuba. Intu mutindu mwa cocotier. Yandi kena kulembila yawu, yandi kena kubula ntulu. Na langa ya yandi ya mbwaki. Yandi na tuba ya wonga ikele ve. E beno ke kwiza kutuba na ba pongi, lebe nde tuba diambu ya minduki. Ah, ba pongi kena kutuba mambu ya ngolo. Ba pongi kena kutuba mutindu yayi. Yayi Ngwe Pso Mathurin Albert, muntu bani bokila Sassou Nguesso Denis kena kutuba yawu. Beto ke tatamana kubula yawu. Donc nous avons obtenu un appui matériel. Beto me kuzwa bisengo, minduki, ba tomabilu. Ina ba ke bokila minduki ya kukuba. Yandi na kutuba yawu na makedika. Beto kuzwa lusalusu ya ba bisengo, ba tomabilu, mbongo, minduki ya nene, ba bantu. Yandi mosi kena kutuba ya. De Luanda, qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Beto me kuzwa yaw na bampangi ya Luanda, to bampangi ya Angola. Me kwiza kupesa beto ba tomabilu. Minduki ya kukuba ya ngolo. Kwiza kupesa ba mimpepe yina ke kuna kukubula bizongo. Na bampangi ya Luanda. Yina me kupesa beto luve na kukwenda na nsukunu ya muzingu. Mais wapi muzingu yina? Yina beto bokila coup d'État. Yina ni kwiza na kwiza katula mfumu ya Mukongo na kimfumu. Yandi me salila inki? Minduki. Yandi me kwenda tala banani? Bampangi, ba insi ya kaka. Yandi me kwenda kutala. Beno me kuwa ya. Yandi me kwenda salila insi ya kaka, na kusalisa yandi na dikanda ya yandi bampangi na kubaka kimfumu na bantoto yina kele ya bawu ve. Yandi me kwenda baka inki? Minduki. Minduki ke pesaka ngolo, lulendo. Beno kuwa. Beto ke tatamana kubula. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin. Yandi me tuba, minduki yina, ba tomabilu ya nene ya kukuba, ba mimpepe ya bambulumbulu, bima nyonso, beto kwiza kuzwa yaw na manzukina ya ngonda ya 5, ngonda ya 10. Na mansukunu ya ngonda ya 10. Mais kansi muzingu kubanaka na ngonda ya 6. Beno kuwa. Yina kena kulakisa ti inki? Muzingu kubanaka na ngonda ya 6. Yina yandi vanaka tete na lusalusu ve, yandi vani kulenda kimfumu. Yandi vani kulenda baka kimfumu na minduki. Yandi vani lemana kubingisa Bakongo na kimfumu. Yayi ni mambu ya ngudi. Na ngena kubakula. Yandi vani lemana kubaka kimfumu, kubingisa tata Lissouba. Muzingu banaka na ngonda ya 6. Kansi na nsukunu ya ngonda ya 10, yandi kwiza kuzwa lusalusu ya bizongo ya kukuba. Mimpepe yina ke losaka ba bizongo. Na babantu ya Angola, bima nyonso ya kukuba. Ni yina me kupesa ya luve na kwenda na nsukunu ya kubaka kimfumu, na kukimisa Lissouba, na kwiza kumanisa Bakongo na kati ya bantoto. Lusalusu kwizaka na nani? Na Tata Nzambi, ve. Lusalusu kwizaka na nani? Na Yesu ya mundele, ve. Lusalusu kwizaka na bampangi. Lusalusu vana inki? Minduki. Bizongo. Ni yina kuzwaka. Yandi mosi kena kutuba na inwa ya yandi mosi. Bizizi ya yandi mosi. Yandi me kukondwa na kubaka kimfumu na babantu ya yandi, na ngolo ya bawu. Kansi na kubaka kimfumu, na kwiza kumanisa Bakongo, lusalusu me katuka na bampangi. Yandi salaka minduki, lusalusu kinzwani na bampangi. Beno kuwa, hein? Beto ke tatamana kuwa. Et les armes venaient d'où alors ? Comment ? Kimwangisi nsangu kena kuyufula yandi, mais minduki katukaka wa kote? Yina kimwangisi nsangu kena kuyufula yandi. Minduki katukaka wa kote? Beto ke kon tatamana kuwa. Comment elles étaient acheminées ? Wa faso minduki kwizilaka na sika ya nge? Wa faso, na wapi nzila ya kwizilaka na sika ya nge? Wapi mutindu nge kuzwaka minduki ye? Nkuwa mvutu ya Nkadi Ampemba, mutantu Mukuyu, ngwe soma tuna Albert. Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a... Ah, mais yina, mais nzila ya dizulu ikele. Il y a les mers, il y a... Nzila ya maza ikele. Il y a les routes. Nzila ya ntoto mpe ikele. Beno kuwa, me tuba ti o, nzila ya zulu ikele, nzila ya maza ikele, nzila ya ntoto ikele. Ni nzila yina yandi salaka na kuzwa minduki. Pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui... Mais na kukatuka na Luanda, na kukwiza na bantoto ya Bakongo kuna, bakele na nsatu ya bimangu ve. Nkadi Ampemba kena kutuba ya. Ba kele na nsatu ya bimangu ve. Na kukatuka baka na minduki na Luanda, na bwala ya Angola, na kukwiza na kati ya bantoto kuna, na kunata mfulu na kati ya Bakongo. Ba kele na nsatu ya bimangu ve. Ya ke mambu ya nene na beto ba bisambidi. Nsatu ya bimangu ikele ve. Beto ina kena kuvingila bimangu. Nzambi ke kusala. Nzambi ke kusala. O Yesu ke kusala. Mabundu ya luvunu. Misielo ya luvunu. Minkengi ya luvunu. Ba pasteur ya luvunu kena kuvuna Bakongo. Beto kusambila kaka. Nzambi ke kusala. Mvukulu ya nge na ntangu nge ke kufwa, nge ke kwenda dizulu ya Nzambi Mpungu. Ba kena kupesa beto mayela na kuzitisa bamfumu ya luvunu, bantu ya esi ya nzenza. Beto ke kuvingila kukota na dizulu ya Tata Nzambi ntangu beto ke kufwa. Kansi bawu mipelo na miyunga ya bawu ya mpembe kena kusala vwanzi. Ba ke kubasika na bampangi babakala, kuvedisa bantwenya ya beto na nzila ya manima. Bifu ya imbi, mipelo ya kena kutula bakento bivumu. Bawu ba kena kudia kunwa na makabu ina beno kupesaka lumingu nyonso. Luzingu ya bawu ya mbote ke na ntoto. Mais kansi ya nge Mukongo ntangu nge kota na mfulu, beno basika na mabundu. Yesu ya mundele kele luvunu, ya kele mutindu ina. Diambu ya kusabisa Bakongo, ya kele diambu ya minduki. Beno kuwa batata na mama. Qu'il y a des avions, qu'il y a des bateaux, comment puis-je vous dire, par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver, mais ils sont arrivés. Awa, ya me tuba yawu ti o, babwatu ikele, mimpepe ikele. Wapi mutindu mwe kutubila beno? Minduki ina ya kwizilaka beto, beto kuzwaka yawu, beto kusalilaka yawu. Ni ina beno kutala, ba me kunata Bakongo na kati ya bumputu, na kati ya bubola, na kati ya mfululu ya bilumbu nyonso. Ba me kumena kuna na ngi. Awa, ina ba me kunata Bakongo, ina tata Zinga ya ntete, mfumu ya Lwangu, me tuba ti o. Diambu ya mwe bara. Ina ba kuza kutuba kumanisa Bakongo na bizunga yayi, ina ba me kutsonika, yandi me kutula kinyemo, yandi mosi nkadi ampe ya mutatu, Mukuyu Ngwebiso Mathurin Albert. Ni na minduki. Beto Bakongo ke kusadila minduki. Ina beno me tula kinyemo na pétition, beno kukubama. Ina beto kukubama, bilumbu ya beto ke zonzila beno ya mingi. Sa beto na kukubama. Kukotisa minduki, na kuboma Bakongo. Kaka ni minduki. Ya kele kaka Bakongo ve, mais mbanza ya Afrika nyonso. Beto fwana kuvana na lulendo ina beto ke filisa kizongo ina, ye ke kwenda na bwala ya mindele ya Pompidou. Na kupesa bawu wonga, ina me kuzaba ti, ah, ba bantu me kuwa na minduki ya kukuba. Ba ke vana na wonga na kwiza kuyiba bimvwama, na kwiza kutula muntu na kimfumu muntu ya esi ya nzenza. Samu ba kutatana kudilisa nge na munu. Beno kuwa batata na mama. Ya ikele mambu ya minduki. Bawu ba mitantu kena kusalila minduki. Ina lulendo ya yandi nyonso ke kaka na minduki. Bantu ya esi ya nzenza ni kwenda kubaka na kwiza kufwa Bakongo. Awa me kota na ngwisani na Kagame Paul, muntu ya Rwanda. Beno na kutala. Ba kena kutuba ike, kutekisa bantoto ya Bakongo, kupesa ya na bantu ya esi ya nzenza. Ina ba me kufwa Bakongo losilo po. Ina ba me yiba bimvwama losilo po. Ina ba me tula beto na kati ya bumputu, na kati ya bubola. Kukwamisa, bampasi ya mutindu na mutindu. Kubingisa bayi kaka na bantoto. Ba commencer kwiza kumwangisa Bakongo, na kubaka bantoto ya bawu, na kupesa na bantu ya esi ya nzenza, bantu ya Rwanda. Mais samu na inki, samu ba me kubakula ti Bakongo kele na ngolo ve. Na kukengila bantoto ya bawu. Na kunwana ve. Mais ina ba ke kuzaba ti Bakongo me kuzwa minduki ya kukuba, ba ke kuyufulwa. Ah, beto ke kulenda. Ina ba ke kuzaba ti Bakongo, na kunyema kaka bouton. Bizongo ke kutelama kuna kubula Rwanda. Kuna kubula Bambosi na bibeni nyonso. Ba ke kuyufulwa na kwiza kusosa kubaka bantoto ya Bakongo. Nge na munu, na kubumba bantoto ya beto. Diambu ya minduki kaka. Bawu kena kusalila minduki. Beno tala. Muntu na beto bokila Kim Jong-un na muntu ya Corée ya Zulu. Yika yandi salaka minduki. Ntangu nyonso yandi kusala yawu. Samu na inki bantu ya Michael Jackson ke kwenda kunwanisa bakala ina ve, ntwenya ina ve? Samu ba kuzaba ti ya kena minduki ya ngolo, lera nke yoka yawu kuna nke kula yawu, kuza kumwangisa ba bantu ya bawu na ba bwala ya bawu. Mambu nyonso ke mambu ya minduki. Bakongo kena kimpeve, kasi kimpeve me kulunga ve. Beno kutala mutima me mwangisa kimpeve ya Bakongo. Kimpeve kele mambu ya ngolo. Kasi na zulu ya kimpeve faut kunata kima ina nge ke kutala kimona-meso, ina nge ke kukubula, ina nge ke kufwa mpe bawu. Minduki ya ngolo. Donc, beno batata na bamama. Bamama beto ke lakisa bawu wapi mutindu kukubula bizongo. Mama ke vana kizongo ya yandi, tawe nge kwenda bilanga. Beto ke tala wapi mutindu bantu yayi ke kuza kuyiba na kati ya bilanga ya bamama. Wapi mutindu ba ke kusala bifu ya imbi na mwana yayi, mama yayi me kubuta, mama yayi zaba kukubula kizongo ya yandi. Beto ke tala wapi mutindu ba ke kuza kubaka bantoto ya Bakongo na kupesa na bantu ya Rwanda. Beto me tuba, muntu ni muntu ya Rwanda, ina ke kwiza na diambu ya kubaka bantoto ya Bakongo, nkumbu yandi Mfwilulu. Nkumbu yandi Mfwilulu. Yayi kaka diambu ya Pongi ve. Beto ke kusala ya beto nyonso. Si beto kunata ba bizongo ve, beno kunima bizongo ve, beto ke kuzimbana. Beto ke kuzimbana. Beto ke kufukila. Beto ke kufukila. Kaka na buzoba ya beto mosi. Mutindu ba bantu ina fukilaka na ntangu ya Noa. Ina me tuba beno kuza kukota na kati ya inza, na kati ya bwatu. Ba me kukondwa na lulendo ya bawu, na kuseka Noa. Mutindu kaka beno kena kuseka beto, beno kena kuyufula beto, wapi kilumbu minduki ke kuza kukota. Samu ya kele kaka diambu ya Bapongi. Donc, ntangu beto kotisa minduki, bimvwama ya ntoto ina ke vana kaka ya Bapongi mpe. Ni mutindu ina. Ya kele diambu ya beto nyonso. Ya kele diambu ya beto nyonso. Ya kele diambu ya Bakongo. Ya kele diambu ya Bakongo nyonso. Ya kele mvukulu ya Bakongo. Ya kele mvukulu ya Bakongo. Ntangu bantoto kena kufukila, kaka dikanda ya Pongi kena kufukila. Makanda ya beto nyonso kena kufukila. Beto nyonso kintwadi, nzonzolo mosi, ndiatulu na nzila mosi, kintwadi, kiyenge, kunwana mutindu ba mpakasa. Ni ina kele wonga ba kena kutala. Ina kele wonga ba kena kutala Bakongo kintwadi. Ina Mpangala me kukota na kiyenge na Bwenza, kiyenge na Lekumu, kiyenge na Nyadi, kiyenge na Luango. Boma ya bawu na kutala Bakongo me kukanga nkomi. Misapi tanu me kukanga nkomi. Wonga ya bawu ni ina. Samu ti ba ke kuzolaka ti beto kuvana muntu na muntu na kibende ya yandi. Samu ba kutula beto mutindu bantu ina kele na ngolo ve. Ntangu ba ke kota kintwadi, kintwadi ina kele ngolo ya beto. Ina beto nyonso ke kutelama. Bwenza, Nyadi, Lekumu, Luango, Mpangala. Bantu ya Rwanda na kuza kota ya bantoto ya Bakongo. Asiki mpia. Ina mu Rwanda me kuza kota, beto nyonso ke kwenda mutindu ba nkami na kunwanisa bawu. Ya ke vana mambu ke kutelama na inza ya mvimba. Ni ina kaka bantu kena kuvingila. Beno kuwa batata na mama, na kumanisa diambu. Beno kuwa batata na mama. Wonga ikele ve. Bantoto ke ya nge. Mutindu tata ya beto me kutuba. Tata Nzinga me kutuba yawu, ha? Tata ya me kutuba yawu. Mu ke kuvutuka awa na kulakisa beno tata ya beto ya Lekumu. Yayi kele bantoto ya beto. Wapi mutindu beto na kubika bantoto ya beto mutindu yayi? Yayi kele bantoto ya Bakongo. Mu ke kubula yawu na nswalu nswalu, samu na kubakisa beto. Ba ina kena makutu ya kukangama. Ba ina kena kukanisa ti ni mindele ya Pompidou ke kuza kunata lusalusu. Yayi ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bika beto, yayi ke ntoto ya beto. Sibiti. Yayi ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bika beto, yayi ke ntoto ya beto. Sibiti. Yayi ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bika beto, yayi ke ntoto ya beto. Yayi kele. Sibiti. Yayi ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bika beto, yayi ke ntoto ya beto. Yayi ke ntoto ya beto. Ina Nzambi bikila beto, yayi ke ntoto ya beto. Yayi kuluntu ya beto. Tata ya beto. Ha? Beto bamitekolo, beto bana, kena kutuba. Tata ya beto na kati ya Sibiti, kuna na kati ya Lekumu. Kena kutuba, yayi kele ntoto ya beto. Beto banani? Beto Bakongo. Bankaka ya beto zabaka Bambosi ve, bantu ya Zulu ve. Beto ke kunwana bantoto, na nsukunu nyonso, na bubakala nyonso, beto nyonso kintwari. Beno bamama, bayina me kusonika beto, me tuba ti, ah, beto zola ya kusalama na kidzunu. Wapi mutindu ya ke kusalama na kidzunu? Na bantu ya me kona baka minduki, bantu ya ke na kusala minduki. Wapi mutindu ya ke kusalama na kidzunu? Bantu ya me kuza kumena. Bantoto ya beto me kuma ya bawu, bimvwama. Yina ba me kudia, kunwa, kubina. Yina beto ba me kuzwa nyonso, ba me kuzwa nyonso, ba me kuzwa. Na nsukunu, ba ke sosa kutekisa, kupesa bantoto ya beto. Wapi mutindu nge kona bula maboko? 40 ans ya beto na kutuba, bantu mutindu ba Tibwanga, ba Mabiala, ba Munari, ba Nsati Mabiala, zola kutuba ti ove. Yina beno kusala imene, kansi awa ya ke kuluta ve. Ya ke luta, ya ke luta ve. Bayinwa ya bawu ke ya kukangama. Samu bawu nyonso kele bantu ya isi ya nzenza. Kena kusalila na nkadi ya mpemba, bisielo ya Mukuyu. Mukuyu kena nganda, wonga ke diaka ve, ni kuna na sosa kutekisa bantoto ya Bakongo. Ntangu Mukuyu ke kotaka na nganda, ya ke kulombaka kibakala ya Mukongo, mayela ma ntu ya Mukongo, na kubingisa kuyoka Mukuyu. Na kuyoka Mukuyu, mutindu ba ke tuba na Mputu, ya kele diambu ya volonté de puissance. Bizongo, binduki, yina ba ke bokila minduki ya kukuba. Ntangu ya ke kuduma mutindu ba nzasi, yina ba ke kuwaka tete, mutindu na nzasi ke kudumaka ve. Minduki yina ke kuzangamana, ke kumwangisa. Ntangu beto kunyema kaka mwa bouton, ya me kutyamuna nyonso. Ni ina bapongi kena kona kusala binyemo na inza ya mvimba, na nkumbu ya Nzambi Mpungu, mfumu ya lulendo, na nkumbu ya bantu ya beto, samu beno kupesa beto luve yina, na binyemo ya beno, beto na bokila pétition. Beto kuba meno kintwari, sameno kintwari, na kwenda kuyirika diambu yayi. Mu ke suka ni kuna, Mukongo kele manzao, Mukongo kele kokoko Kongo ditadi, kokoko Kongo ditadi, kokoko Kongo ditadi. Matondo na nguli ya mbote.